Я имею в виду. Сабар довели, вай Бог забыл. Это Альтиево. Хьавенав. А, хьавенав. Хьавенав. Секретариат. Бо уж бу цига. Дий? Йо. А, вообще, то есть, держись, по-моему, Повестка дня: за или против передачи земли. Земли. Против. Против. И никаких вопросов. А ничего же, пока люди соберутся, или что? Пока время, может, я, канал назывался. Это Гамурзиево или Альтиево? Это Альтиево. Тут красиво. Такая вот красивая мечеть. Пока люди собираются, я вам покажу здесь. Так, всё. Ах, да, экспертный совет при администрации президента и царга, да, и цар отрицательное заключение его соглашения. То есть антиконституционное. Не только Конституция Республики Ингушетия, но и Конституция Российской Федерации. Это сход жителей. Учитывая вышеизложенное, соглашение об установлении границы между Республикой Ингушетия и Чеченской Республикой, подписанное главами Республики Ингушетия и Чеченской Республики в Магасе 26 сентября 2018 года, следует признать нелегитимным. То есть государственной властной структуре. Независимая экспертиза проведена силами сотрудников Института проблем эффективного государства и гражданского общества Департамента политологии Финансового университета при Правительстве Российской Федерации. Директор института, доктор юридических наук, член экспертной комиссии Парламентской ассамблеи ОДКБ Рыльская М. А. Печать латташ документ хьаденна. Оригинал долаш да документ. Экспертное заключение о соответствии текста и содержания соглашения об установлении границ между Республикой Ингушетия и Чеченской Республикой действующему законодательству, заголовок, его название. Заключение подготовлено в интересах общественного движения «Совет тейпов ингушского народа». Совет тейпов запрос я, ишт я заключение. Так. Вай хӀама дар дийцар подтверждаться деш да. И более того, вож экспертный совет при администрации президента ери, тхога пока хьакхаьча яц, хьакхаьча из опубликовать де, цар хьаяхачох более 100 законодательных актов противоречить деш йоагӀа соглашение. Нарушить яц. Нарушить яц цар. Более 100 законодательных нормативных актов нарушить яц цар. Конституционный суде заседание тахан хила езаш яр, ну, цар ховш хинначул тӀехьагӀа уж документаш, парламента соглашенеш, документаш дӀахьийхаш да цар. Официально запрос яьй цар, официально цар дӀахьийхаш да. Заседание в любом случае хургья цар. Нахьа тахан связываться даь дац, селхан сарахьа уж документаш дӀакхача дезар. Из дӀакхоачаш ца хуле заседание хургья цар в любом случае, ну, потом перенести ергья цар, то есть, из даь дац, перенести ергья цар. Ну, далее, далее, в любом случае, запросить ергья цар документаш, цар е уже заключение в соответствии с законом, цар заключение ергья. Так, Ну, процесс, значит, начнётся сегодня. Процесс начнётся сегодня, айна. Так, вож ма дий из, вож ма дий из, дийша яцар из, яхаш, Ӏехабе гӀерташ, кхерабе гӀерташ, дукха къахьийгад цар. Ну, цига чу болаш ба кегий нах, законо яхар мара да долаш бац, законо нийса яхе, нийса ергья цар, законо харц яхе, харц ергья цар. А дӀахо цар фу дергда, царна шоашта АллахӀ воацар хац, цар хьежа да. Ахканах хьатӀабоагӀа, хьатӀабоагӀа вий вай болх, дагахьа иш бахьа ба вай. Да, боль, да, ваш хьатӀабоагӀа. Ай, кулак, кулак, хӀанз ши-кхо вопрос обсудить, обсудить, да, хьа хвастен, куда хам да. Эй, хьатӀабоагӀа, хьатӀабоагӀа. Ну, так, что с вами, кому чё, ну, куда, что, да, за ней голосовать, да, да. Где-то 75 году. ТӀаккха вай таханара сход мишта я аьлча, вай ма митинге дӀа-хьа къастача хана, вай баь соцам бар сходаш ергья вай аьнна. ТӀаккха вай сходаш ергья ма аьлинге хьи, вай глава оаз хьатӀавенача хана денз, укх къамо фу ду хьожаш, общественни организацеш фу ду хьожаш, ахар дера, гӀазкхий меттала аьлча, догонялка ловзаш, хӀама хила деза цо. В 2007 году ещё Зязиков волча хана Координационный совет неправительственных организаций яха, пхи-ши организаци йолаш организаци йир оаха. Со председатель хургйир из. Ер хьатӀавена шоллагӀчара Координационный совет общественных организаций яха организаци я шийна дагонахьа йолаш, уж дахча юкъе чу баьха, ший Ӏаьдало леладеш ба тийша болх, леладеш ба харцонна духьал оаха цхьа заявлени йича, оаха болх беш тхона духьал боахаш хӀама дир цо. ТӀаккха мехкал йир, мехкал нинге совет тейпов аьнна йир. Муфтията духьал совет алимов аьнна йир. Фонд Тешам аьнна йир, фонд Солидарность аьнна йир. Иштта балхаш деш хьабоагӀаш ба уж. ТӀаккха хӀанз вай цу митинге дӀакхайкадаь, сходаш ергья вай юрта ма аьлинге хьи, сиха арабаьнна сходаш я оаха аьнна, сходаш дӀакхайкаяьй цар. ТӀаккха да кхы арахьара хьатӀабаьхка болаш болча газеташ, СМИ цар телефон тийха сходаш я аьлча, официально яц тхо сходаш еш яц тхо, йоах цар. ТӀаккха вайна гуш ма дий дӀа мел бахача метте. ТӀаккха сходаш хьае, из нах орцагӀбаха кӀезига тха низ, тхоай дӀа ца кхоачашдер, дика я цар еш йола сходаш, дӀатӀабаха цар сходаш еча метте, болх хьабергба вай аьнна, из болх бергба хьабеш латташ. ТӀаккха Яндаре хиннар, иштта цар хьаяь сход дир, нах дӀатӀабахача тӀехьагӀа са Ӏаьдал малаш ца ховш ба, опознавательни цхьаккха знакаш йоацаш, цхьа автоматчикаш чу хийца, малаш тхона-м ховш, но нах Ӏехабе аьнна хьадаьдар цар. Йовсараш я-кх уж, Даьла кара кхаьчар йолаш. Из юхе гӀерташ хӀама даьдар цар цига. Цига чу хала дезар хьахилар, къамо яхар дӀаэттар. Троицке, из созвать яь, сход я аьнна хьабаьхкача, из сход созвать яь цар оттаваь саг ший против голосовать яь дӀавахар цига. Ачалкхе селхан кхо Ачалкхе вӀашагӀтеха, из деча метте цига хьалбаьнна лелаш нах лелхабе арабаьха дӀабахар. Тахан Сипсо-ГӀалий хьа вӀашагӀтехача метте то же самое лелхабе арабаьха дӀабахаб. Цудухьа вайна, вай леладеш бола болх вайна новкъарле я аьнна хьаду цар, из Далла къахетамца, Далла юхамаьрша чӀоагӀа даьккхе, царна со зе хулаш, и цхьа хӀама мел деш бола болх, на самом деле, на весь мир, и в том числе и дан тӀа валла дӀахоза долаш, или Кремле дӀахоза долаш, цу ситуаци тахан на сегодняшний день контролировать еш воацар хьаховш да. Из а вай лоалахой ба, хьалчухаш бийсан да, йовсараш санна хӀама везаш, ухаш бола нах санна, наха дагабаьнна хӀама доацаш, хьалчухаш бола нах, из лишний раз подтверждает, что цу ситуаци хӀама контролировать ца дерг. Ма наха къаман веза везаш, къаман цани оагӀув лоацаш, къаман хьашташ малагӀаш да хьажа гӀерташ, къаман докъалаш, мехка докъалаш да валаре, е хурдацар, ве вирзаг бохули ду бацар, цу ас хӀама. Е сходаш, мышта фейер ялча, сходаш саня е. Ве параллельно гуляжи, подписи же. Страни укхаза еш, подписаш дӀахьийя, подписаш хьагулъяйтар, са кхоана рузбане хьабаьккхача хьагулъяйтар. ВӀаштӀехьадоале 100 тысяч подписей гулъяь, цу закона къам раьза доацилга, Москве айхьтига подписаш. Из худдоацаш, из баз болашка, яхта юрт бахаш бола нах, цар телевизор чу дӀахайка, даже цхьабола нах ба юрташка. Хила хӀанз сона сайна цу митинге латташ араваьнна вӀаштӀехьаденна дац, сона новкъостий тийша йиш йолаш новкъостий цар хьаяхаш, юрташ дукха нах ба хьатӀаухаш. На самом деле, фуд цига доаллар, митинге баьхка боацаш. Иштта ма йоахий, вешта ма йоахий, а цу телевизор чу хьаухаш, тийша, тийша, из бакъда ма отташ, багӀаш нах хиннаб дукха. Но хӀанз ба укх сходашка дӀакхийтаб уж нах, дӀакхийтаб. ТӀаккха цу нах дӀакхийтаб болаш, долаш дац, ца ховш дола хӀама. КӀезига телевизор хьадувцар, между строк оале, хьадийшад долаш, дӀакхийтад долаш, иштта е боху ба вай цӀерчоа. ШоллагӀа, цу закона нах даьнна, цу соглашенен за, против проголосовать дергда вай. Против голосовать де яхаш агитировать деш хӀама дац, за, против вопрос латт укхаза. Голосовали за, против. Против вале, цаӀ хинна вале, бӀаь вале, большинство яле, вар Ӏаязвергва, цхьа проблема яц. И кхоалагӀа дола вопрос дар 30 числа вай дӀакхайка, я проводить уже Всемирный конгресс ингушского народа яхаш конгрессе, цига чу делегаташ хоржа болаш. ХӀара юртара численность хьежа до трёх делегатов хоржа ба. Из кхо вопрос давайте. А тахан вай оза вӀашагӀкхетарагӀа обязательно схода председатель хоржа веза. Со гӀийкъе хила йиш йолаш вац, хӀана аьлча со председатель комитета ва, оза шоаш бӀарахийташ вола саг харжа-харжа, председатель, секретарь, ши саг харжа веза оза, и цар дӀабахьа безаш болх ба ер. Это Альтиево. Шоай белгал ве цхьа саг. Председатель, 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 видео, знаешь, что? Хьавел, председатель. Хьавел, председатель. Да, хьай секретарь, хьай да, хьай бо. Секретарь, да, да. Ал, да, чё? Второй, ал. Хьавали. Ала, рядище представь, секретарь. Хьавал, а ручки или так, обидели. Хьавали, хьавали, хьавали. Восемь минут выйду. Хьавал. Видите, да, что за конфликт? Вай тахан, еду, цхьа вопрос е. Проголосовать против соглашения. Цхьа хьалха, цхьа хьалха за председателя проголосовать деза вай? Да. И секретаря, секретаря хьача. Тоже. Не, ну, что, проголосовать. За, против проголосовать. А, это вот. Не шёл, да, хоть бес хал, 10. Здесь я всё вкусил. Ай, незаконно, ер, дян, ер, то дян, арден, идти. Так, нарушать, как бы, ер, да, и голосовать. Кто за, чтобы председателем схода избрать Марсагова Мустафу и секретарём по списку Цароева Али? Саг мида? 94. Да, обсуждать. Второе обсуждение. Соглашение об установлении границ между Республикой Ингушетия и Чеченской Республикой от 26 сентября 2018 года. Так, постановили проголосовать против соглашения об установлении границ между Республикой Ингушетия и Чеченской Республикой. Это Альтиево, сход Сход граждан Альтиева. Против, да, да. Сразу же. Из юха тӀатта, юртара вай йиш мича вай, вай хьавайна загрес вошал. ТӀаккха из хьадаь из этта ва, Дала аьнна дале, болх бу вай цига. Цудухьа нах любом случае цу зале дӀачу ца болхе, цу наӀарга а, хьалхашка а, из проводить дезалаш метте нах дукха ба, адам дукха да, безам болаш нах дукха ба цига. Цудухьа цига даь долаш дола къамаьлаш, потом кино хургда, фильм хургда, в прямом эфире, интернета чу хургда, деррига документаш а массанахьа доступны хургда, цудухьа сага лачкъадаь, сага доступны даь, информаци бугаш шоана цига. Деррига доступны бугаш. Е митинг на 31, серьёзно, так хьажжа хургий вай или эш фуннахь цига хуле хала? Фуннахь хуле митинг 31 по 2 хургья, Дала аьнна дале. А с 31 по 2 из дар фу дар, хӀара шера вай за 92 году хинна йола событеш отмечать деш, хӀара сагӀа деш, хӀамаш мел йолаш да вай, оал, видно. Цудухьа из шиъ, из хургдоацаш совместить де аьнна. ТӀаккха кхы да хьай гаьна яьккхачул тӀехьагӀа шелалу, тӀаккха митинг яц, цудухьа наха хала хургья, цудухьа кхы гаьна йоаккхаргьяц вай из, тӀаккха царца совместить де веза, иштта дагадеанчул тӀехьагӀа. Тхона иштта дагадеха хиннад. ТӀаккха 31, 1, 2 митинг хургья, разрешение уже хьаена йолаш я, разрешение йолаш я, цу вай ханнахьа цу площадке митинг хургья, Дала аьнна дале. Так, е Байсагов Зоврбеке, Оздоев Мухьмаде, Хаштиров Осман, Аслане, кхо. Отдельно даймаш дезаш, по списку проголосовать деш, что отмудис. Да, по списку проголосовать, я выдвинуть де кандидатуру, каждый тайпана выдвинуть де кандидатуру. Байсагов Зоврбеке, Оздоев Мухьмаде, Хаштиров Аслане на Всемирный конгресс ингушского народа проголосовать дой вай? Председатель, да? Так, вай повестка, да, есть я, не? Тахан. Хьан дистхал безам бар вай, разные яхача, из ма хулий. Это сход в Альтиево, сход граждан. Хьаюца, есть ма хулий, есть. Ситуация изменится, а я одно и то же, да, последние новости, мы можем и они. Должен дополнять. Заходит Вандер, вот, вот, мол, да, 10, да. Проголосовать. Вот, здесь мол, смотри. Чарка, да, вот, чарка, вот, да, вот, мол, на все митинг, ёлик, санкционировали. Закон о Лёсе Гитовым. Муса Зянцбе, да, сакет сбегаш, так и деш хал безнах. Форма митинга это вообще-то не ведёт по разрешительный характер, это уведомительный характер. Уведомление достаточно было городу Магасу уведомить. Администрация сделала такое. Ну, вообще, я говорю, в дальнейшем, конечно, немного штаб организовать, да, там съездить. Если, ну, если после конгресса всё случится, конечно, уже смысла нет, но на раз он, если это, уже более надо. Они закончили? Всё? Нет? Вчера он говорил, что говорили на этих между Господом уже было всё, что сказали. Ваше дагаден, хьажа, хьажа. ХӀара юрташка из болх ца беш баббац. ХӀана аьлча, е гаьна доале, е кегаш, туса неопределённость йолаш, е болх гаьна боалаш хуле, юрташ шоай наха лорацийта жеггал яц. Кхы е мохк лорабе лаьрхӀа, оаш Ӏаьдал дац. Провокация хургйоацаш да шоана, провокация. Из хьал, из юрташ, из шоай юрташ наха, из юрташ иштта лораеш, сомал елга хайча, зуламхошта моттиг хургьяц. Цунах боккха пайда ба. А нагахь, цхьаькха да, нагахь из болх бе а беш, ласта мохк бу цох специально. Кхыча къаманчар ховдалуш, оцу фуд журналисташта. Цу юкъе вохийташ вола зӀамсаг харцахьа воацаш. Тийшабе хургволаш, ший тайпан сага, мала волча сага хьакъ хургва, тайпан адекватни вале, са дола дергдолаш, са под контроль волаш нах хургба. Потому что Мухажир из Сурхахов. Цхьаккха тайпара, вай юххьанца денз хьа вай дувца вай яхар фуд. Зинзира, ну, синий сел. Хьона цига тахана. Муса, валлахӀи, хьо мел баш нах хатху мича цигара. Цу маьждиге дӀадахаш ховмат. Цу хӀама де дол. Ай, дуне, со бе ар де доас ваш мини. Со яре дӀадахар. Аз дод мат. Перекрыть де дӀадахар. Со ар де доас мини, перекрыть де. Я яре дӀавахача. Аркашах латтар. Из фуал цо, фермаш. Чёрный фермаш, кӀалхьал тӀа яц кабетта. Да вы помогать, я и ларси, кезек. А временно я хамес. Ай, временно хамес, 15, восемь, сколько ты руководишь, слушай? Это багаж бал, кхир, даш вянаш, левой стороны, кхир баец, маьждиг худеан. Кхир абу вошан, циг ворсо. Через полтора года маьждиг открыть хургйоз. Вайна временно есть. На всю жизнь дают вайна, временно я. Шоана шин пурам ца вагу тахта, нах бахса. Ах, то вай машин ту.